Pourquo qu't'es habillé comme cha ? Te m'avos dit espagnol avec un épée, j'sus espagnol, et j'ai un épée. J'avos dit espagnol du 16e siècle. Du 16e siècle. Ouais, mais te parles toudis dins t'barbe aussi. Non, j'parle pas toudis dins m'barbe, ch'est ti qui comprinds toudis maillot pour chabot. Résultat des courses, qui ch'est qui a l'air d'un andoule, asteur ? Pourquo ? Cha va pas ? Mais non, cha va pas. Non, cha va pas, évidemment que cha va pas. Te l'vos bien que cha va pas. T'es pas habillé comme mi, alors cha peut pas aller. L'auteur a voulu la disparité des costumes pour souligner l'intemporalité de l'histoire. D'ù qu'ch'est qu't'as été querre el phrase, là ? Ah bah cha, ch'est quand que j'vas à des pestacles culturels. Et ouais. Un coup, j'ai intindu cha, ouais. Alors je m'sus dit, oh, cha, ch'est eune belle phrase. Artiens-le, Gérard, pour pouvoir la r'placher. Et là, te vos, ch'étot l'momint. Bon, cha y est, monsieur l'attaché culturel, in va pouvoir in faire asteur de la culture. Bon, alors acoute-me bien, in comminche. Ah, j'aros jamais cru qu'cha m'sérot arrivé, ed rester à m'maison in étant confiné. Ah, acoute-me, min garchon, ti t'es pus jonne que mi. Te vas aller l'rattaquer, j'peux compter sur ti. Viens, garchon, acoute ichi. Tin père, il a des ruses. Il a l'adresse d'attraper el saloperie d'virus. Il a b'soin d'ti aujourd'hui pour aller la s'niquer. In l'sait, t'es courageux. Te vas l'épautrer. Ah, ej s'ros pus jonne, j'viendros pas ichi m'plainte. Y a longtemps qu'j'aros fait tros, quate trous dins sin vinte, mais, arrivé à un âge, in n'peut pus s'arvinger. J'n'peux compter qu'sur ti, cha, min garchon, je l'sais. L'épée que j't'ai donnée, qui v'not d'min père, te vas chi t'in servir pour y faire s'n affaire. Mets tin masque su tin nez, surtout fais attintion. S'i éternue d'vant ti, évite les postillons. Tiens, prinds chi eune tapette et fous-y su sin nez. Inliève-li pour toudis l'invie d'arcommincher. J'te fais confiance, min loute, t'es bien l'garchon d'tin père. Pinse à mi, à t'mère, et va-t'in à la guerre. J'imagine el batalle, cha sera homérique. Et surtout, n'oublie pas l'gel hydroalcoolique. Jamais personne n'ara vu d'combat si biau. À la fin du dalache, i restera su l'carreau. Et alors, quand t'aras écrasé l'sale biête, à BFM sûrmint, te s'ras eune vedette. Peut-ête même que Macron i t'donnera eune médalle. Et qu't'aras eune pleine page ed photos dins l'journal. Te fais pas d'bile, min père. Te sais qu'j'ai peur d'rien. J'm'in vas aller l'trouver et y casser les reins. J'vas d'abord passer querre un peu d'chloroquine, deux ou tros picon-bières et pis d'el nicotine. Et j'n'oublierai pas tous les gestes barrières, car pour vraimint l'surprinde, j'l'attaquerai par derrière. Avec tout min toubac, j'vas faire tell'mint d'finquée que jamais, dins min nez, i pourra s'intiquer. Allez, donne-me t'tapette. I fera moins l'andoule, un bon coup dins s'queuette et un aute dins ses... In attindant, min père, ti, te restes à l'maison. Ravise bien BFM et les informations. Jamais, t'intinds, min père, te n'seras positif. Prépare tout, car demain, j'viens pour l'apéritif.